Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Enke fa useefi e si, na u de na a kondee fu Gaan Santi. En tide na a Ndyuka sama nyanyan dei, di fu sigisi dei oli ya so kaba. En tide, ala den man fu den pisi wataa fu ya so, u abi di fu Soolan, u abi den sama fu Apatu, bika enseefi á kon, wan sama kon gi en, a premier adjoint. En u abi di fu Maripasoula, u abi di fu Papaïchton. Na u o go akisi den go moo faawe taki, te u e taki abaa kulturu, san den sa taigi wi. En te u e taki abaa Ndyuka sama nyanyan, sowtu nyanyan den sabi, en fa ai boli. U abi wan baala fu ya so seefi, di de a ini feleniken fu a busikondee sama, di o gi wi fi en pisi taki. Kon u go aliki san den o taigi wi go moo faawe. Alikiman anga lukuman fu Lutu Media, we go doo ete, u de anga monsieur le maire, a edeman fu a kondee fu Gaan Santi, baala Félix Dada. Te u e taki abaa kulturu, san ai meke i denki? Kulturu e meke mi denki ten di pasa, ten di mi á be kon si. Kulturu na omen sowtu niveau a de, da u siibi wan contexte enke tide de ya, na abaa nyanyan. Da kulturu di mi o denki tide na abaa den haw nyanyan fu u, fa den be de a fosi, fa den be e boli den. Mi á be sabi fa den be e boli den, ma fu a leli di u kisi, fu a leli di u si, san den mma taigi wi, fa sowan sani be e du, na a sani di ai taigi mi, mi e taki abaa kulturu fu nyanyan sani, bika tide a nyanyan dei. Tide fa u de na a Ndyuka sama nyanyan dei, a sowtu nyanyan meke i denki? We, mi na a wataa alisi e bia fu mi be fende en anga a paku, efu a kumalu, da mi si enke a be o bun ye. Want te den boli a wataa alisi moi kaba, fu den mu seti en moi, fu a moo moo te a dee moi, da a baafu di a paati fi en moi e sani anga en. Want a wataa alisi anga a baafu fu a sani ai boli, dus a wataa fu alisi anga a baafu fu a fisi di yu o boli anga en ai boli. Da te e poti en ne en tapu baka boi, a sani na wan sani di mi si enke a wan fu den moo tof nyanyan fu busikondee sama ye. A abi taa taawan ete, ma dati mi moo lobi. Na enke fa we taki abaa kulturu anga Ndyuka sama nyanyan, sowtu bosikopu ye pasa gi den moo yonkuwan? We, a sani ya na oli taanga, na di u mu tan du en fu den taa sama gwenti a nyanyan fu u tu, bika a sani na a sani, we go a Sineisi restaurant, we go a Kelolo restaurant, we go a disi restaurant, ma gaanse te bia, winsi gafa gaan mama papa den man moo de ape, be de, wai fende nyanyan fu useefi, nyanyan seefi. Da gi mi na den feleniken, bika moo fu den feleniken du a ini ya, fu tan oli go doo, en u enke den tiiman enke fa mi be taki kaba tu, mu e gi den a kaakiti fu den du en, bika na a taanga fu du, i si hii dei, i si den, mi si den man di a wooko e lon go, e lon kon, tide hii dei baka, i si baka, dati moo tide, tide a man o dansi pikinso tu, ma mi si enke na wi mu gi den feleniken a power fu den mu oli en go doo, fu den pikin fu u a baka mu sabi den sani ya, en den mma a osu tu, den á mu lasi denseefi, den mu gi den pikin den leli ya tu. Baa, mi ná si bun tu, ma den nyanyan seefi de fanowdu. Kulturu tide na busikondee nyanyan sani u kon. Da u abi wan dipi lesipeki gi a kulturu, u wani a kulturu oli go doo, dati wani taki den gaanwan mu leli den moo pikinwan san den mu oli, fa u be e libi, san u mu tyai go doo, bika fu u lasi a kulturu, da u lasi useefi, u á sabi pe u komoto, u á sabi pe u e go. Dus a wan belangrijk sani taki tide Gaan Santi e oli a sani ya so, fu leli den pikinwan sowtu nyanyan, san a den sani di u be e nyan sensi te di u de pikin pikin te go doo anga a ini a ten seefi. Mi e denki a tonton, den sowtu sani na ape, a kokonto alisi, ala den nyanyan na ape. Dus a nyanyan di u kiya anga den, anga di u wani den yonku uman seefi di o libi anga man, den mu sa e boli gi den famii, fu paati bun momenti a ini a famii, fu te seefi te yu o tyai a frow fi i go, a uman fi i go na wan peesi, te wan sama o lasi libi, fu a man boli den nyanyan na ape, piisii anga a famii. Ala den sani de belangrijk. U mu booko u ede anga en, a keliki bun. U si i de a keliki, a á wani taki ya mu sabi boli moo, a á wani taki ya mu sabi bepaalde sani moo, bika a keliki na wan nyun sani. A tuu, u abi lesipeki gi a keliki, en tu mi e begi taki den sama di de a keliki mu abi lesipeki gi sama di de a ini a kulturu. Den sama di de a ini a kulturu mu abi lesipeki gi den di de a ini a keliki, bika na makandii ala sani o go a ini a bun se fu goontapu. Da san u e begi na taki, a leli á mu kaba a wi. U mu teke leli a gaanwan, u mu meke moiti fu oli san u be de anga san be meke tide u kon de sowantu sama, anga a kulturu, anga a gudu, anga a wini di u abi fu a koni di den gaanwan fika gi wi, anga a sabi tu. Na dati mi sa taigi u taki meke u oli en de enke wan gowtu, wan dyamanti di e teli gi u, bika na a fundering fu san u de, anga na dati o oli u fu te ibii ten. U de anga a premier adjoint fu a kondee fu Da Patu, fa i go baala? Eeye baala, tapu a fosi peesi mi wani gi ala den sama di e luku ya daa, ala den sama di branché na réseaux sociaux. A sani na taki, te u e taki abaa kultulu, san u e pakiseli, na a transmission fu den sani fu wi, den Ndyuka sama fu wi seefi, san den sabi a ini a transmission. Voilà, ne en na a kultulu fu u. A sani na ape na a identité fu wi. Bika enke fa u gwenti taki en, i mu sabi pe i komoto fu i mu sabi pe i e go. Dati ne en na wan tuutuu kultulu. Voilà. We baala Flexi, mi á de gaan boliman. Ma den sani enke den pinda baafu, den baafu fu u, den pingo, den sani na ape, da mi lobi nyan den. Voilà, da te u e taki abaa a Dyuka sama nyanyan, a den sowtu sani de mi e denki. I si? Voilà, baana, den sani mokisi, da lontu den baafu, baafu di u gwenti nyan kaba, den gaansama fu u be e boli gi wi, na den sani de mi e pakiseli. Na fi i be mu pasa wan bosikopu gi den yonkuwan abaa a kultulu anga den gaansama nyanyan fu wi, san na a bosikopu di i o pasa gi den? Fu mi be mu pasa wan tuutuu bosikopu gi den yonkuwan sa e kon a baka. Bika a important gi wi fu u man fusutan bepaalde sani, fu u man go a fesi na anda. Na taki u á mu feegete den sani fu wi. U mu tan holi na den sani fu wi. Bika na den sani na ape o qualifier, bon, a identité fu wi. A den sani ape e meke a identité fu wi, na den sani de e meke i sabi sama na yu. Bika enke fa mi e taki en baka, mi o taki en ete wan pasi, i mu sabi pe i komoto fu i mu sabi pe i e go. Wan sama sondee lutu, hen, mi si enke a compliqué pikinso. A fa u tan, mi e bali ala sama odi di e aliki wi. We, a ini a kultulu seefi, abaa kultulu, te i taki en so, da na a fasi fa den sama e libi. Di i ná sa fende en na ala peesi. Dati mi e denki. Dyuka sama nyanyan, sowtu ai kon a i ede anga fa ai meke? Oho. We, a fosi wan di e kon a mi ede na fa den e taki a pinda baafu. Ma now fu taigi fa ai du piisisi, da mi o lei gi u. A dati meke a e bun fu den dei ya, sama ná sabi, mi á kon luku fa a sani e du. Enke fa mi á sabi fa den sani e du, da mi e kon luku fa den e du. Da taa leisi di yu o akisi mi baka, da mi musu sabi taigi enke fa a sani e go. Fu gi en kii seefi, man sabi piisisi den gaansama sani fi u. Fa den be e libi, san na den sani di den be e nyan. Bika efu u kon doo ya enke tide, na di u be e nyan bun. We, da i mu sabi den sani di den sama fi i be e nyan bun. Da enke fa Gaan Santi enke tide ai du a moi wooko ya, da den mu holi go doo, na wan bun sani. Den sama seefi na osu, den gaan gaan sama, da a leli ná mu kaba, den mu leli den yonkuwan, leti enke fa u sabi, manengee den e leli den, uman den e leli den na osu fu boli nyanyan. Da a kiya den mu go doo. Kultulu na den sabi di den gaanwan fika gi wi. Den di te anga tide u holi, kon tan fu gi den pikinwan fu u a bakabaka. Dati ne en na a kultulu. U abi a kultulu a ini den dansi sani, u abi a kultulu a ini den nyanyan sani enke fa u kon a Gaan Santi tide ya. En mi breiti taki Gaan Santi e holi a kultulu doo tu. Denki a afiingi, mi na wan gaan lobiman fu afiingi. Fa mi de a ini wan uman wani koloi mi, be na fu afiingi namo ai boli gi mi, mi koloi kaba. A afiingi anga domi e boli en. San na domi? Domi na kasaba. Den gaansama a fosi, den be kon taki gi mi a kasaba, teke a, fu mi taki en na a Faansi fasi, a farine fu a kasaba. Da anga en den be e meke a afiingi di tide u e nyan, di u lobi a lobi. En mi breiti taki tide de kande u o fende wan pikin afiingi nyan. Mi si den mma e booko wantu sani de, da u o nyan wan afiingi tu. Mi o taigi den yonkuwan fu wi tide, den di kon taki e libi na den gaan kondee, na taki a sabi ya, den á mu fika en bika taa sama e komoto te a taa kondee seefi kon leli den sabi fu wi. Da u enke busikondee pikin, u man wali den san u abi. Bika dati anga en u o go a fesi. Ya. Oke, baala, gaantangi fi i. Gaantangi fi i tu.